کنا پن مبشر احمد ءِ۔ ننا کرے علاقہ آشخان رودینی۔ ای پرائمری اسکول اٹ خواناٹہ، پنچ اٹی، پنچ پاس کریٹ کرے، اوکا پد ولدا ای خواننگ کتوٹ۔ غریبی نا وجہ غان، ارٹمیکا معذور اسٹ نے، اوڑسکا ای کاو تو ہننگ کپرہ، نت بارسا کہ داسہ ای داڑے ہوٹل اٹی کاریم کیوہ، داڑم کنے 150 روپئی ملے، مطلب گزارہ مفک۔ اسٹ غریبی نا دو آن، ارٹمیکا دا ننا اسکول اگہ مڈل مسکہ تو مون ءِ مسکہ، ای ہنداڑے خواننگ کریٹہ، داڑے خڑک ءِ۔ داسہ ای ایکا اراغان پیش تمیوہ نا، گھنٹہ اس کنے کسری لگک، کسری گھنٹہ اس خلیوہ تو دم کشسہ بریوہ نے۔ ہرا ٹائم موٹر سائیکل ملا معذور تے تو کنے ملتو، ای بھاز سفارش کریٹ، کنکہ کس کتو، کنے موٹر سائیکل ہم ملتو، کنے نوکری ہچ گڑا ملپک تو بس کل غریبی نا وجہ غان نے۔ ہندا وجہ ٹی ہچ کننگ کتوٹ تو اسکول اس، اسکول ہم سلیس، پنچ پاس کریٹ، اوکا پدی خواننگ کتوٹ۔ داسہ ای ہنداڑے بس داڑے ہوٹل ٹی کاریم کننگ ٹی۔ مسہ ایلم ان، کل ہنداڑے کاریم کینہ۔ اے ہم خوانار پنچ پاس ءُ، لیکن بھلا خوانا میٹرک کرے، ایلو ارٹمیکا مر، مسٹک ہنداڑے ہوٹل اٹ کاریم کینہ۔ تو اسکول خواننگ نا شوق ارے نا؟ جی ہو، شوق ارے، لیکن غریبی سر، بس داڑے دا اسکول پنچ اسکان ءِ، ایڑے ہننگ ارے بس اف ہندا وجہ ان۔ جنن نا تو نی معذور چرینگ کپر، لیکن داسہ ہم اللہ نا تہ لکھ وار شکر کہ ای ہمو کاریم کیوہ، بس اراٹی ہمو اخس گزارہ مریک ہمودے، پین تو سر چڑاف۔ سر بس تکلیف مریوہ، دہن نت نی معذور دم درینگوہ، داڑم کننگ کپرہ، بس کنا دا ہم خیال ءِ کیرہ، ایلو مسہ ایلم ہنداڑے کاریم کیرہ، او ہم کنا خیال ءِ کیرہ نے۔ ای داڑم کاریم کیوہ تو داکا کاوہ ایڑے پند اٹ تو دم درینگوہ، معذور اٹ نا، ایڑم لیٹ سر مریوہ، ہندا وجہ ان کہ کنا خواست ءِ کہ ہندا معذور تے موٹر سائیکل ملہ کہ کنے ہم اسٹ ئس ملوسس تو کنے ہرسے انگ ترینے، ہندا وجہ ٹی۔ اور ایڑتے ہم خوانفنگ کتون تو غریبی نا وجہ غان نے، نن جندک نن ہم خواننگ کتون غریبی نا وجہ غان نے۔ بس ہنداخس کینہ، داڑے ہوٹل آ کاریم کینہ، اراٹی گزارہ کینہ۔ وزیر اعلیٰ قدوس بزنجو آن ای ہندا خواست کیوہ کہ کنے نوکری اس ایتے، کنے اسہ موٹر سائیکل اس ایتے تو ای تینا ہم فیملی نا ہم خیال ءِ کیونہ، تینا ہم خیال ءِ کیوہ، تانکہ اسکا غریبی نا وجہ غان نے داسکا تو کنتو ہچ افی، معذور اٹ ہندا وجہ ٹی۔ ہوٹل ٹی کرے چانہ ہم کیوہ اور ہرا کاریم مطلب کنکہ آسانی ہمودے ہم کیوہ، چاہ ہم ڈوہیوہ، حساب کتاب کیوہ نا، چانہ ہم کیوہ اور گراک آتے ارغ ہم ایتیوہ۔ محسوس ای ہنداڑان دا کاریم تے کیوہ۔